Dèyaq rá shóngnøt mvshǿl kèní zv̀n dvtut shø̀nlv́m íe. Kà vgō nø shvlá vtv̄ng gønpaq nø shóngnøt íe wa dang dvmv̀nlv́m íe. Vpè vmè vnvm chvngrìé, shóngnøt mvshǿl kadø í we kayv́ng kèní kadø bø̀n bung we tvrà mvme shø̀n bǿshà. Dèyaq gø rá shóngnøt mvshǿl zv̀n dvtut shø̀nlv́m íe. Shanshér mòngkà taqø shvlá vtv̄ng we gønpaq nø shóngnøt íe wa dang dvmv̀nlv́m laqí. Gvray jejú kèní shvlá wa vnà dvjùng wáshàì nø tálv́m mvzøngshìlv́m wàìe. 1 Korintu 13tut 4ciq kèní 8ciq vdóngø shø̀ nò we nøngmaq rvcv́ng cèrì gǿ vrv̀m dvpvt gvzá vchvk we vdá ràì we shóngnøt mvshǿl íe. Shvlá vtv̄ng we Gvray shóngnøt, Gvray gønpaq íe wa dang. Shóngnøt nø nøt yv̄ng nø mvkok dvdí we íe. Nøngmaq tiq gǿ nø tiq gǿ gø gvzà shvla shv̀mná rí sháì we, nøt høp we, nøt angdong wáshì we, nøt tø̀ we, laqyà a lì we, vdè nø vdè sháshàìe. Wedø í mvdaq shànshér mòngkà taq shvngøt dø nøngmaqí yv́ng lún ràe. Nøt shì yv̄ngshì we ràe. Tiqdv́ng vsvng kaq vpǿké ràe. Shóngnøt v́l ràe. Mvkok dvdí nøt v́l ràe wae. Yadø mø̀í kèní nø nà shv̀mná èrí weí cáng Satan gø weyv́ng chàng dvbáshì ra nø nøt vsor weí mvrà bø̀n høq, í long í dvzv́r we íe wae. Mòngkà taq cáng v́lrà mèyí lanøngni wae. Wervt gvzá vyáshì rà we tiqdang íe. Shóngnøt nø map we dvshv́ngshì we màvl dvgùng mvláshì. Nøngmaq vsvng rì taq lún mvyǿ we yv́ng kèní map we nøt kaq vpò dvzv́r sháòe. Íe, Gvray í shø̀ nò we taq røt vsvng nø røt lúne, lá vsvng lá lúne wae. Lún mvyǿ we taq Gvray kaq shvlá wa vjú røtshì ràe. Wekvt nø map nøt dvshv́ngshì nøt dvgùng láshì nøt rì vmv̀ngvm nø døngmanlap vyuqvm weí gvzà shvla we tvrà taq yv́ng lúnshìe. Vrá vsvng dvhø̀ taq Gvray mv́rdv̀ng taq yv́ng mànvp dø mvwáshìlv́m, vdè dvpvt wa vjú mvlashìlv́m, màdvdvmlv́m, shv̀mná mvrí, vsvng mvrà màmvsvngalv́m, mvgvm màshvla lòng taq màdvbùlv́m, dìng lòng døngman lòng svng wa dvbú ràe wae. Pà taq gø nøt yv̀nge, kadø ínìgø kv́me, kadvgvp gø vlǿmdv̀ng wáshìe wae. Kapà taq gø tønzá, tønzá nòe wae. Yayv́ng dvdvmlv́m tiqkà nø kadø í ra nìgø kv́me wakà nø màshvla lòng svng gø, shvla lòng svng gø kv́mdv̀ng wae wakà nø mø̀í. Mvdv̀m yv́ng dìng lòng svng wa dvbú ràe. Wa dø tiqdvchá màshvla mvgvm lòng svng rvwìng nø døngman lòng dìng lòng svng wa yà ngò nø rvdaqò we kv́mnøt kà svng tvnuò we íe wa lòng laqsháì. Gvray nø mvnuq lv̀ngpv̄ng gùnlv́m màvl dvciqciq cúnshì pè í dø tiqdvchá angò shóngnøt shvlá vtv̄ng yalòng nø vlev̄m we màvl, Gvray ngv̀ng døng dø shóngnøt gø døng we lv́m wa íe wae. 1 Korintu 13tut 13ciq taq dènila nøngmaq shvngø̀mré bàn taq vchvk we vshø̀mpv̀n dvta nòe. Tiq nø kv́mnøt íe, vní nø vlǿmshì we nøt íe, vshø̀m nø shóngnøt ya vshø̀mpv̀n v̄le wae. Ya vshø̀mpv̀n taqkèní vní pv̀n nø vlev̄me. Kv́mnøt vlǿmshì nøt nø kàngpè Yesu nvng vhømá mì ni kèní nø gømá mì, Yesu svng ká mìe, kàngpè Yesu nvng vhøm bǿshà, kàngpè Yesu svng vlǿmshàìe, kàngpè Yesu vhøm lún bǿshà kvt nø gømá mì rvt vleá mì lòng íe. Iwe shóngnøt yalòng nø màlev̄m wae. Gvray pèí muqlàng móngdàn taq gø shóngnø tní øp lú ngòe wa nø Gvray mòngkà taq shø̀ nòe. Wervt Gvrayò shóngnøt nø gvzá ngv̀ng we cø̀mrì tiq hǿng dø íe. Gvray nø shóngnøt íe. Wervt Gvray cèrì Kristu rvcv́ng cèrì nø Gvrayò shóngnøt vdòngø tétǿng ràe. Wervt nø shóngnøt nø Gvray yv́ng kèní zí daqì we vpǿ vtv̄ng we shvlá vtv̄ng gønpaq íe wa lòng shøn mvyǿe. 1 Yohan 4tut 16ciq Gvray nø nøngmaq kaq shóngshì we svng nøngmaqí shá gø sháì nø kv́m gø kv́m bǿshà. Gvray nø shóngnøt íe. Nøngmaq shóngnøt vdòngø vl gǿ nø Gvray gø ang vdòngø v̄le wae. 1 Yohan 4tut 17ciq nøngmaq vdóng taq Gvray shóngnøt tétǿngvm nø rvgaq tø̀mø Yesu Kristu cúnshì bǿì dø nøngmaq gø cúnshì kvt nø kàngélv́m angni taq nøngmaq pà svrelv́m nvrø̀m bùmlv́m màvl. Wervt mòngkàí shvngøt dvzit dvzv̀ng dø cv̀nlv́m cúnshìlv́m dvzaqshàí wvng nø dvshatkà shø̀n we yayv́ng nà ròe pà mvrá.